A die kra phi zhü la, kekra dieko sa pu tha ro puotei tsa thor ta tuo nyü zhü la, Tenyidie pu votatuo ho, mu nieko kepethako u pfheu die si mo di vor, uko ze kehou kebako ki sü pu menuowacie zo, nieko ki cha. Kehou keseu, Tenyidie department nu kepethako, Nagaland University nu kepethamia mu krütamia vor uko ze kehou kebako, ukekhrie, u nuonuo university nu leshü phrükebako, sünunu u tho tsilie di, Ura Academy rüpfhü nu chü di kekhruohi kezhü pete, mu Ura Academy krüta vor kepekrokelie pete, teicie 25 tsikelie, u kenei die süu se vorkelieko peteko kelhou shüzhie. Kepenuopfü pezie we, Kepenuopfü thuo sie therie nunu uko rüvo ze vor thie tso shükecü, u nunu le di puo thezie phre ba khe. Themia puo kelhou nu leshü liro teicie 25, puo kekuotho teiu, puo nu kemvü kekratho teiu, zivitho keba teiu, mha kehoupuorei chülie vi ba keba teiu, mhasi nu rei, zhorüli nu rei, kepele nu rei, memia kezhü teiu, teicie 25, themia puo kelhou nu meyie se. Thie, Tenyidie department, Nagaland University nu teicie 25 tsokelie haha, u mho u zie, Ukepenuopfü pezie we. Teicie 1971 krücie. Uko diemvü huo do zatho kedipie, Ura Academy chükelie teiu nu, u krünuo, u kezemia, u dzüriemiako ze di, hieko mia ketuo puo, hieko nu mese di, kese liro kerüchü hulie lho, mharü kekie di hieko nu mese di, sede. Kehou vor ro, u dzüriemia süko se, ngu lalie thenyü si di u nu mezhiekecü tei vorya. Hieko mia puorei mhasi pesü se di sede mo. Derei Tenyidie ha bu college nu volie morosuo be mu di, hieko nu medi donate chü. Sidi teicie 1988 cie Tenyidie se college nu, Kohima College nunu sedelie. Mu Kohima College thie ketso rei Tenyidieu se puo krüta chü di ta kezhü la u nei ba we, nieko rhie chü phrecie. Hieko sikeba teiu nu Professor D. Kuolie, kethau we, mhasi zete se morokesuo, mhasi ramiko pfhüphre di vor hieko kepekrolie di süsie tate, puo thuo mhako meho voliete, puo za pu la mu pu la la lho, derei puo university sekelie nunu mha peteko rei puo thuo meho vokelie la, hieko Ukepenuopfü tse mu kehou kengu liro puo thezie kecü tei rei nyiya. Teicie 1994 cie, Nagaland University chükri se u ra vorkelie, Ura Academy rei uko za chüshüwe, puo ca puo puo di pu lho, derei uko za chüshü. Sidi Nagaland University vorlie, u themia thuo selie, sidi teicie 1997 cie, Tenyidie se university nu volie. Seweda phrakeshü nu rei, süsie uko kethapfü nhie, February die nu rei, puo pu tha, university nu Tenyidie pie department puo chüliete we cü thedze ngukelie sünhie sü a kelhou nu teisozha a keneitho puo cü a le. Phichümiako, nieko ki hieko kemerü kide puo ba shi, sede mo lo cü nu hieko u keneimhie dzü pekrü di Ukepenuopfü thezie kekra le lho ba. Nieko u nuonuoko tsie, themia kekra, uko kethapfü pukeshü kemhie di, tsie süphrü ra mi vi phiephi cü ngulie di, nieko mhatho sedelie kecü la, nieko ngu di u nei mu Ukepenuopfü pezie we. Nieko süphrü phrükelieu zo mo di, nieko mhathoko geinu thie u Tenyimia kelhou boko ha pfhü kengu la salie di, siekelhoumia bu süko sü geinu thie u krü u tsiepfumia dzeko si pesü salie. We mia puopuo cü kedipuo kemhie di lhou sa morosuo sü, süko sü rei se kepethalieketuo, uko puotei ngukelie la u nei. Nieko tsie rüpfhünuoko sierei, mu tsie phrü pezhie kezhüko sierei, nieko pie chü morokesuo kekra nieko gei ba cü ngulie ba. Mu süko sü puo kenie a kedzütho nunu kezashütuo. Nieko kephrü tsau, discipline kekreiko mhie mo di, 50 ro Tenyimia die, 25 ro English literature, 25 ro linguistic. Uko thiedzü Professor Baral cü puo vor di thuyie chücü workshop puo, translation workshop puo, hanu, ki hanunu chü. Themia sü a ki pu cü, Khasimia kijü nu rei vo, Mizoram nu rei vo, mia methuo mia ramia die phrüta zoko liro, kekra dieu nu thachü zata zo. Le nieko Nagamia tsie Tenyidie phrükebako we, kekra die nu rei mia ki thachüta zü ngu mo le. Sidi pu. Mu sü nieko kephrütsa rhiekeshü, nieko bu 25 English phrü mu 25 pie linguistic phrü zü geinu sünhie u keneitsa puo. Kedipuo la di sü chü ga liro, uko Tenyidie ha tsienu chü sedeya. Kekramia diemvü liro mia teicie thekrie thekrie chü kehie se vorta. Süla Tenyidie chü kehie kecü teiu nu mia do süko sü, mia dze süko sü si di chü kehie morokesuo. Siro nieko die zate phrükezhako liro, nieko te nieko zo puo, sita ro sitaya, sita ro sitaya cü puo, metsü mecie baya. Süko sü medzi di Tenyidie chü kehie morosuo mo di la, uko süko sü rhüshü mu, hau nieko khruohi se cü u kelhou nu ngulie ba. Süsie nieko sü geinu, nieko kekra die rei kekreimia mhie di silie ba, vi se cü parlie ba. Süla nieko bu, nieko kelhou nu chütsikelieko shierei, chü pedze kezhüko shierei, Tenyidie hau ha chü kehieketuo la, mia puopuo cü mhakro puo le peto seshü nyü ba. U nuonuoko leshü phrülieketako mu phrü pie kebako, krotho pete ze kepekroliecie, krotho keviko peteko ze kepekro di khruohiliecie. Khruohikecü tsau kedipuo ga liro, khuthuko nu, diekhu di rüzhüko, Tenyidie chü kemetsoshülieketuo la, nieko krotho süko sü khruohiliecie, mu süko ze kepekroliecie. Kehou ze kepekrolie, kehou khruohilie, sidi khuthuko nu kehou khruohilie, kepuko nu mha pu kemetsüshülie. Thie mu thie diepuko nu nieko Tenyidie chü kemetsüshülie. Kekra die chü ro, mia kedipuo mhie di kekra die chü ba shi, kekho kekeko rei mia do rei lie di, chü kezivi seshüketuo sü le. Di Tenyidie chü ro chü kemetsü mecie pie, themiako rei chüketuo sü, chü morosuo. Uko thie a khedi kehou dzeko nieko ki pu ze nyü tuo liro, hieko khedi kehou nu liro, kepesikecü teiu nu, mha pie kepesikecü teiu nu, zadu do zhako, mu khrü zako, mhakipuorei kekra die pu a mo, peteko Tenyidie nunu puya. Thie ha uko thenie, zae puo nie, uko kehouzie. Uko cie menuo mo di zadu do zhako rei kekramia die puta, thekhrüko rei pete kekramia die puta. Siro sü, süko sikemoko uko donu ba zü ki, vo we ketuo puo si si motatuo, uko süko le a mo, le si. Uko leshü kesimia pete la, January, February nieko si pete, di kemelo mia leshü sikemo mia vor uko ze ba ro, a January za die nhie sü chütuo ho. Morei Wednesday nhie site ho ro sa, a ketuo pu ba si mia pfhe silie nzüte. Sükemhie cü uko ha rei, uko ha rei se uko zo chü moro, a keleki nieko khedi kehou nu vo di kepesikecü teiu rünyü zü sie nieko themia kekra di sü ketuo puo di si, si latalie vi, nieko sü rünyü mezhie kemoko. Icüla uko thie, uko diepuko nu metsü se di, diepu pie mia pie kemorosuo, Tenyidie ha krathor ba zo, thakie puo uko tsiedo nieko kehou chieu nu, khise keba ker sidi thu ba ba. Uko kekramia die nu liro AM, PM tsü puo sie mha kekrei pie puo panuo chüzhü si ba mo, puo panuo rei ba mecie. Derei uko liro khise rünau situo, thiedzü ba vü puo se kemo ki se khise rünau se li, liculie vo tei süko sü ba phre, mithu licu tei süko ba phre, süsie thehedzü, ba 11 krüra talo thehedzü situo, thehe, ba 12, nieko themia kekra rei baro ki sie nde, baro ki. Uko hako le mo di puoe, a mhanu nieko ki a tsiedo kehou 10 baje ata ki kehou ba hoko, a si se di mu die. Morei uko kehou 11 kepfü kehou ba ho, iro sü kethekre se par te nde. Sükemhie kecü 12 ki ro sü, uko le mo di pu ba de themia kekra mo zü ki, thevi ta tuo süla, thehe ki se ho, morei keba 12 ki, sicü mese. Thehe sie situo, ba 1, 2 sü thehe siete, ba 3 ba 4 ta liro theva tie sitatuo, ba 3 ba 4 cu, ba 6 mha ngu mo ta tei zite sitatuo, tei zita sirei themia zezie ki, keba 9, 10, 11 ra themia zezie ki, de ba 12 ba 1 ba 2 khiso teluo sitaya uko, thepfü khu di, thepfü khu kerieu teiki sitaya, thepfü khu kenieu teiki sitaya, thepfü khu kecuo ler toro tei sotaya. Uko kekramia die puo panuo sü thete ba nyü zü a pele mo. Derei uko die rei nyi phi zü la sü thakie puo pukeshü zo. Uko süla thie menuo se di u ramia ze kerüchü morosuo. Supplee-cha thie zü u ra vor zü, Tenyidie thulie di tonic sol-fa khupie khielie di dojü shie. Supplee Saha we tsali kesimia puo zü la, puo si di Tenyidie si pevi selie di, u krünuoko die mu hudoko ze di mhachü. Kepethau zü khrienuoko, Supplee Saha nuoko thuo, die mu, die pie uko tsü mu ha ba hurei die rozu, die khu mu die rozuko ha chüpie uko tsü zü, uko cie sü, sü rübei gei ba zü zo. Unhie vo khatho ho sü, sü kehie a te nhie derei, sü rübei ba zü zo süla uko, süko sü menuo se di, meho di, thie, metsü mecie di, u khuthuko bu rei mia chatha morosuo, u diepuko bu rei mia chatha morosuo, chatha puo chü zoliecie, ize, Ketholeshü nu, Paul-e Timothi tarhokecü kemhie di, a rei süu nieko ki puya, Tenyidie kepu nu kethu nu, nieko peteko chatha puo chü zoliecie. Süsie, a diepu nu, mhapuo pu süsü nyü ba zü liro, a diepu thelau. Nagamia kelhou mehoshü zü, lelie motuote, u süsü cü ketso votatuo ba. Thiedzü u krünuoko teiki u kengu zo shie, Nagamia kekrei motuo, seyie lietho za derei keze puo zo. Kedie ze khrokro di mhako bu chü vor di thiedzü, nya chüte, krüta kra thorte, kikru puo nu zo shie krüta kesuo ba tenshüte. Nagamia hai di thalie kenjü zo. Nieko kehoupuo shie thie, mha kesimiako, nieko hau le morosuo. Nagamia mha kipuorei hai di thalie kenjü ho. Kedipuo kemhie di thie, u Nagamia chü kemezhü latuo ga liro, a kemerü kezhatho sie university nu, Tenyidie shierei, kekrei shierei, puo subject kekrei, discipline kekrei shie phrülie di, thie, khrukhrekecü mhasi, mhasi kesü, ngukelie süko sü geinu kemo shie, puo kere nyite. Ukepenuopfü pie kerieu chü morosuo, derei thie sümho geinu, mhasi ketho ngukelie, khrukhre mhasi ngukelie, themia süko sü geinu, Nagamia bu u thuo u si lalieketuo cha puo pfhü kemo shie, uko thie, themia kelhou nu mha keviu, themia kelhou keziviu, themia kelhou nu mha puo ma kerieu kedipuo ga, uko sü si mota shie. Sidi, sükirükau rübei meho bata, sükirükau rübei rüsuota. Mu sitse Nagamia, u ze ku kelhou za süko, u krü tsiepfumia se kevor zo kevi süko rei, pete pezatuo, puo kemichie kezhatho sü. Sitse la thie, u kelhou zo, süko sü pekrupie u vie chütuo liro, themia kedi kechümia, lhoupie kedi kechümia se themia kevimia ya ga, uko süko sü pfhü di süko sü dorielie di, lhou la morokesuo tei nu bate ho. Nagamia cie mhie ba zü shie, mha puo nu rei khrukhrelie mote ho. Mu hauha Ukepenuopfü geinu mu nieko university nu phrülie di mhasi ngulieketa süko geinu morosuo. Süla, u nuonuoko, ba hurei u nuonuoko, a mha puo nieko ki pu kenyü liro, u nou meyaliecie. Kecü kerü, sie die kemhieko pie, u chü pesuo hiecie, u nou meyalie. A puo thuo siete, puo thuo sie si ba, themia puo nou meyata liro sidi, mia puo tha ba shie, mia mha puo pu ba shie, puo puo nou mechü ba zü shie, mha puorei puo nou kenyü tuo mo. Mha puo kekrata liro zo, puo puo kezo pu hulie lho, puo mezhü pu hulie lho batuo. Derei puoe puo tuo puo nou mesa tuo di puo tuo, mia thuo puo tha ba rei puo puo nou kenyü zhie. Uko, khriepie kecü zhü do silie morosuo, ho ho rhu kecü do silie morosuo. University nu sikho zhüko kro puo zemta mo, silie mo di, si petse thor puo panuo thor la vota di shie, puo kecü kerü puo nu rei yalie mo bata. Hadzü Nagaland University nu nieko kepethamia kro puo, vi si ze kekhu ze, a uko kerhie. Hayie mo le nieko kite mu de, u mezhü te le te vor khashü me, khriepie kecü nu ta ro ze, mia kenie rei kezhü vilie kenjü. Krotho nu, sitse la, u nuonuoko, nieko nou meyalie, mha kezo va tsü do silie, khriepie kecü zo do silie, sidi Tenyidie ha, nieko teiu nunu, puo bu visa chükholie thie nyü, Niepuu bu za pie nieko peteko tsükelieu chücie, keviu u ya.